Lö hadöi mororaya mado Zega. Ya'ia mororaya mado Zebua. Mado Zebua ia ba Laraga Talu Nidanoi. Jadi me numalö ia miösa, lö sa'e latötö, lö itötöi khönia sa'ene Zebua. Zega sa'ene no erege dönia wofanöfanö. Andrö ibe'e ia da'ana Zega. Ba tenga ia da'ana haya izi fao soza wönia dan solo'o mofuri. Arö dan lawa khöda ia da'ana mado Zega. Ba da'ö mege yaŵa owulo ba Hili Dora'a. Ba Hili Dora'a andre ne da'ö zi föna tohare mado Zega. Ba tenga alio-lio i'otarai dalu zane da Laraga Talu Nidanoi börönia atua. Lö hadöi omo, lö hadöi niha. Atua. Jadi orudu yaŵa ia da'ana wa lara ba dane ba Hili Dora'a. Haniha da'ö, mado Zega, mado Harefa, mado Mendröfa, mado Ziliwu, mado Zendratö, mado Gea, mado Dawölö. Yaŵa ba Hili Dora'a. Börönia wa talobaha khömi andre börönia me ya'odo ada mege niŵa'ögu no salaŵa, no hadöi wa zi mate ia da'ana sa'ene ba zi fao ndra'odo. Ba se, numalö misi ba Duhemberua, kecamatan da. Jadi, oi tara mofanö-fanö sa'e dana ira, lö adi sadaro'o yaŵa ba Hili Dora'a. Börö me ilau-lau goloro me föna, ba ihawu-hawui danö misi tou ka hili, andrö ata'u ira, andrö lalau mofanö misi yaŵa. Lalau ira ba hili. Andrö mado Zega, ilau ia da'ana ba hili Tetehösi Afia. Ilau ia mado Zega. Lö adi so omo yaŵa ia ba Hili Dora'a. Ba mado tanö bö'ö göi, mado si mane mado Ziliwu, lalau ira misi yaŵa ba hawaŵa. Oi zara mofanö ira misi yaŵa ira si no mege. Mado Zega ai da ta'osisi. Mado Zega, numalö ia da'ana ba Tetehösi Afia. Ba me no so ia ba Tetehösi Afia, ba mo'ono ia ba da'önö lima nononia. Lö la'ombakha'ö nono alawe. Ono matua da'e ni'ombakha'ö. Jadi, itaria so zi fao ba bakha ba da'e mege, ba sekhe na ba khö ba pama ira göi, ba so göi zi zane zi faehu. So zi fasao le ma'ifu. Hadia da'önö sia'a? Toröi bakha ba Detehösi Afia. Sia'a. Fefu sa'e wa nia lö sa'e u'ombakha'ö da'ö ya'ia. Sö dania wa khöra dania ofisia da'ö. Nomoro dua, nomoro dua ndraono. Numalö misi ba Detehösi Hiligeo Mazingo. Nomoro dua ndraono da. Nomoro tölu ndraono. Numalö misi ba Detehösi Hili Maziaya. Nomoro tölu ndraono da. Nomoro öfa. Numalö misi tou ba Detehösi Mua Sibohou. Da'ö si tou ia sa. Tetehösi Mua Sibohou. Ba siakhi, fondrege siakhi, Tetehösi Bo'usö. Ae khöma, Tetehösi Bo'usö khöma. Siakhi, lö tobali siakhi, siakhi. Börö da'önö wa sa'ene özi sabua-sabua fotua, so sa'ene, lö ta'ila mo'ono ia, ha'uga si mane khöma ia ba Detehösi Bo'usö, ha dobua, dobua nunö göföna. Sia'a ba siakhi. Irege ia da'ana, ahori so wa da'önö khöma, so ia da'ana, zani wa da'önö, dobua nö nononia, sia'a, Gamölö, ba siakhi, Mandria. Ofeta ia da'ana, so da'önö, ba wa da'ö. Jadi, khöra talifusö, lö ulau faduhua da'ö, hewisa waö-waö ia da'ana. Zi mane nomoro, zane nomoro dua ba Detehösi Hili Gamazi, lö ule hewisa ba fasa hibi ada buat raum. Satu kan. Si mane ya dana ba Detehösi Hili Mazia, lö ta'ila hauga ba wadro. Si mane ya dana ba Detehösi Mua Sibohou, lö ta'ila hauga ba wadro. Ba da'ö böröta nifotöi Detehösi Mua Sibohou, ba da'önö föföna ya dana nomoro zane, nomoro öfa. Jadi ba da'önö ya dana, sabölö bakha ya, mangiyaga ya da'e Detehösi Mua Sibohou, mado Dawölö. Jadi sindruhunia tenga börö, mado Zega sindruhunia bakha ba da'ö sa'ena miki jadi börönia me no fao mege yawa ira ba ahatö ba hili, ba Detehösi Afia, ari ya da'e ba tola lala ira si ba da'ö sabölö Dawölö. Jadi ba mofanö mege Zega no malö ira misi yawa. Malö misi yawa ba da lalöwu, apa da'ö, da'ö tu, da'ö pembagian. Mulö zi manö waö-waö ya da'ana, nono duada Zega. Nifotöi ya da'ana öri. Kecamatan Tuhemberua, fitu öri. Da'ö kecamatan zane Tuhemberua miki. Fitu öri. Sara Öri Zowu. Dua Öri Maziaya. Tölu Öri Tanaya. Tanaya'ö. Öfa Öri Zawö. Lima Öri Luzamanu. Önö Öri Lotu. Fitu Öri Esiwa. Fitu öri khöda kecamatan Tuhemberua. Nah, ada wa tolong jalan burnya fao-fao manö ndra'aga da'ö ba rafi. Lö, ya'odo waki zane, waki zalawa ndra'odo, waki ba, si mane mi fenda, fao-fao ira da'ö, waki sektari si fao-fao ira da'ö ya. Jadi da'ö zi fao ndra'odo ya da'ana ba rafi. Ari da'ö na ba hori uila ira, ari da'ö na ba tolo bo bakal kemia ta. Ena'ö tatu ba dödömi nöri. Lö hadia öri fou sölö. Öri Zowu, ba öri ya da'ana, Maziaya. Ada da'ö na rudu-rudu nöri, maka kecamatan ba Tuhemberua si yöwu, fao da'ana. Öri Zowu, öri zane, Maziaya. Ha sambua da'ö nahia da'ö nö ba Tuhemberua si yöwu, ya da'ana ba fasagaraha. Da'ö döinia böröta fasagaraha, batu. Döinia langsung mo da'ö ya da'ö lö tatu khö. Lawan no ladudugö. Jadi tata nahiara da'ö nö ero-ero rafi. Jadi si lima öri dania, alu-alui na hafsai. Ha si dua öri, awera zi no latatu göi da'ö nö, da'ö nahara ya. Jadi, hulö zi manö ba khöda nöri bakha ba Tuhemberua. Jadi, ya da'ana zui, me no dania zui lamekarkö zui. Labagi zui zani kecamatan. Alö tatu khögu sai da'ö nö. Lawa ndra'aga i, börö ba da'a sodo lawa. Gunungsitoli Utara zui ndra'aga i lawa. Ada no masuk zui ndra'aga lawa Gunungsitoli Utara, no fabali ita. Ah, si mane zane, si tölu öri zui. Ah, no sai tobali da'ö. Ah, ada si tölu öri da'ö, lö ta'ila, lö tatu khö, banyak ke nöri, ke zalawa si möi lö tatu khö. Si mane ya da'ana zui, khöra misi yöwu tebagi-bagi. Hulö zi manö ba wawönia khöda ya da'ana khömi, ba u'ombakha'ö ya'ami ira talifusögu ma ira onogu fefu. Ena'ö tatu ba dödömi ya da'ana, hewisa wa ya da'ana nifotöi nöri. Awö da'ö nö mosisi'ö da'ana miti. Ha, ba da'a tesöndra ia tabölö wangosisi'ö. Me inötö Bufati Zega. Sani Zega. Sani. Ba da'ö nö mo'osisi'ö ia mege Sani. Irege börönia lawa'ö, iŵa'ö, lawa'ö khöda, lö ida hizo böröta. Hezo so Zega otarai da bugare. Lawa'ö khö Sani da, hezo Zega otarai. Jadi, awölu dani la, ada tau. Hezo otarai. So iŵa'ö Maziaya, ba khögu otarai. So iŵa'ö Öri Zowu, khögu otarai. So iŵa'ö Awa'ai, ai Tetehösi, khögu otarai. So iada'a iŵa'ö ya da'ana zane, Tetehösi Afia, khögu otarai. Lö iŵa'ö Gawu-gawu. Lö dinuwönia da'ö. Lö iŵa'ö zane moroi tou, zane mua si bohou, lö. Hadia ia zane Maziaya, Hilibosi, ba zane Tetehösi. Ba me ma'osisi'ö. Yo zane ibayar zane fe zoguna zane Sani Zega, orudu siu ba Gawa'ai. Ma da'ö nö, ma da'ö mamatunösi, me tobali ia zane bufati. Ba, hezo i'otarai moroi ba Detehösi Afia. Ba gisö moroi ba dane, ba dane da'a ba keturunan moroi ia da'ana, ba da'ö fao ia ba Mazingo. Saninome gelo. Arö dania da'ana wa numali ia miraya ba dane ba Gunungsitoli, tuania numali misiraya ba Hili Magiau. Ah, arö dania da'ana so ia da'ana tata, ofeta ia da'ana lamane, so ba Hili Magiau. Hele ia miföna. Hele ia miföna. Jadi, da'ö miau hili da'ö Hili Magiau. Ba da'ö nö so ba da'ö möi duania mboröta. Ba Hili Magiau, arö da lawa'ö, lawa'ö hili da, Hili Magiau, ofeta ia da'ana. Börö ba da'ö so duania. Ba da'ö numali raraya nifotöi tuada da'ö nö Tuada Magiau. Arö dania da'ana keturunan da'ö nö khöra. Da. Haniha da'ö zane Magiau, ba da'ö Hili Magiau, a möi si töi ba zi arawi zui. Ba da'ö so zane Mado Zega fatalifusö ira da. Ulora. Ah. Jadi hulö zi manö wa tola ia da'ana wa bakal khömi börö me ya'odo na lö fake. Zane lö fake. Na, zu. No waktu na cukup. Hai ia da'ana nifotöi. Cukup 10 menit. Wa manö. Hulö zi manö ia da'ana. Fatola aboto ba dödö da talifusö. Ya. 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 Ya.